Kaakaraaji mawɗi ko noon toon, ko darto e ngoo ɗoo tippiro haa ñande goonga kan heddi. Ɓayri ko bee cippire, ɗulle kadi cippirte. Ko cippirte haa foole, foole goonga mum kan hetto. Ko fof noon. Ko cippirte haa fanni aduna no lutti. Allah tafay ɓe worɓe ɓe no darto. Wano tafirno Salahuddinul Ayyubi. Ko noon Allah tafirta rijalun min rijalillah. Wona ɓe sukaaɓe hannde wonɓe Yemen, wonɓe dartaade ɓee ɗoo Ameriken ɓe e Israil, yula ɗee ɗoo batonje maɓɓe, holla doole e kaagaraya. Kono noon an e min, goo ko en julɓe, haa hannde a falji wiɗa Allah wallu ɓe julɓe siɓɓe amen e hoore Amerike e ɓee ɗoo. Haa hannde a waɗaali. Ko hasi men ɗa weltori ɗum. Ñande noon tawoyɗen Allah, Allah fecci kum ɓerkum ma holli tagee fo ngo miijo ko joganiɗaa julɓe ɓen. Asni sey ko no arnoɗaa ɗum. Ñande yahuɗen yeeso Allah, golle ma fof ndaare, aa, o juulay no timmi, aa, o hooray no timmi, aa, o ittay sakka no timmi, aa, o hajjoyay no timmi. Allah wiya, no, ko ɗum ɗo non aynuɗon kaa. Ɗum ɗo no timmi kaa. Inni, Allah inna, accee mi hollan ko min ko mi aynunoo kon. Fecca ɓernde makko nde, yawma tubula sarayir. Julɓe ɓe inne are yiyon ko miijaninoo on kon. Wa hussila ma fi sudur. Ko woni gaa kon feññinee nde ñande. Inna rabbahum bihim yawma idin la khabir. Nde ñande, ɓay enen sikkude ko juulugol tunaaɗo aljanna, Allah imo sutii ɗum ngol. Haa kaari juulata, pourquoi? Parce que alaa yiɗi mo juula. So juuli a yi'i, na kene non. Allah kanko haaju makko alaa e ɗum, ça c'est petit devant lui. Mo sutii ga. Kono non, si ga moƴƴi, ga kadi moƴƴay. Kono non, wallahi, Allah kanko na dey ɗum ɗo tun o jaɓoyta. Na piigol tiinde leydi tun dey, na hoorugol dey, na. Allah ko ga on. Ɗum ɗo fof ndaaroyte tawe way système o, ah, c'est bon, c'est bon, mais pourquoi c'est bon? Ah, ko fiyo yimɓe ɓe yiwu. Op, ga ndaare tawa no ñoli pop. Hara o tigi hay. Haray ndarten o programme. Mo beyo ndartu programme julɓe ɓe. Mo beyo hebbin wi'ugol, Allahumma ansur islama wal muslimin. Aduna on ɗo, ko jogiiɗo doole wo mari goonga. Allah non ko kanko pet mari goonga. Allah tun jeyi goonga. Kanko pet woni jooma goonga. Ko mo hawrindini e goonga ko yiɗi kon ko wela. Jooni non o waɗi ñalaande nde o yoɓoyta yimɓe goonga, goonga maɓɓe on. Alaysa hadha bil haq? Ko nde ñande woni goonga ɗo, goonga alaa ɗo. Ndaare no wayi wa koyɗol. Ko wona e mum kon, ko fiction wona. Sérieux alaa ka aduna ɗo, goonga wo alaa, bandira. Hino wayi wa ɗaaniiɗo fina. No wayi wa waaliiɗo hoyɗi fini. Aduna ko ni wayi. Wallahi, laakara o woni goonga. Wallahi, ko Allah ko kanko woni goonga. Ñande non daroyɗe yeeso makko, ɗiɗo pecceeji, pecceeji, division mo bee no faamini no mari goonga. Julɗo yo weltor ko julɗo siɗɗo mum warete. Eɗen yeeso Allah, ɓayru haray an, ko an yoɓoyta. Haa weltoɗaa ko siɗɗo ma julɗo wara, haray nde yeeso Allah, amama Allah, yawmal qiyama. Hiɗen ka darngal, sen hewtoyi ton. Nden ñande Allah yeetoton ko ɗum woni goonga. No welti sifa ɗum ɗo. Wona ɓe weltorno ko o kadi sahimbina o hooreejo Hamas. Kaakara, dariiɗi hannde no wowla. Ɓayru si ɓe woodaaka, ko julɗo hombo wooda? Ko ɓe jooɗiiɓe yeeso mon no fonta deftoy. E Allah wi, Allah wi, nelaaɗo maaki. Ene on sikkude ko ɗum wonno golle nelaaɗo sa sallam? E nelaaɗo ko ɗum addi? Si ɗi waɗi kakaraaji ala hannde, haray ko on to julɗo heddi? Jindugo waɗa bayanaaji meereeji. Kere nelaaɗo ko ɗum wanno on sikkude. Haa ɓe faaminande men jihaadi ndin lanni. Cippirangol Lislaam on, yimɓe Lislaam ɓen no daɗira. E waɗde men ɗum ɗon majjina ɗum ɗon. Allahu Akbar. Si ɓee ɗo alaa no min sikka hannde julɗo no suusuno huɓɓitude hunnduko mum wowla. Hay ka hoolora to wo. Hay ka hoolora to wo, leydi diina ka fewtete juule ton. Hay karamokoojo suusta huɓɓitude hunnduko mum wowla. Ɓe wiima ñeppa yehi ka mbaba. Dolle dolle karamokooɓe no sata. Ɗon yiya goɗɗo no dénonça ɗum. Ɗon yiya. Ɗon yiya goɗɗo no suusa wowlude ɗum. Parce que wowluɗo wo o majji. Kadi si o tigi majji, parce que o karamokoojo, o feŋaali e yimɓe ɓen ko ƴiini, ko anndinde ɓe tun, ah, ko Allah tagiri on, ko yon juulan mo, hooran mo, ko ɗum Allah tagiri en, fii juulugol e hoorugol. E Nelaaɗo dey na ɗum tun addi. Nelaaɗo waɗuno ko du'a kon tigi, tigi, tigi. Fii kala ka julɗo woni yo hisu o daɗa. Sifa ko ɓee siɓɓe ɗo woni waɗde ko. Jooni julɓe milliardaire, julɓe 55 pays musulman, goɗɗo ottata, wowlata. E on to julɗoyaagal ngal woni. Tawa ɓe gayni wo ƴettugol julle e paɗe fiɗindira e juulirɗe. Ko mi yiino waɗi Pakistan. Woɓɓe wi mawludu, woɓɓe wi waɗetaake juulirde wootere, ɓe ƴetta paɗe e ɗuma, ɓe fiɗindira, ɓe pira. Tawata bete yer suusuɓe ɓen, si ɓe heɓii tana, e ko yo woɓɓe welto. Inna menen kadi ko men julɓe. أنبته الله نباتا حسنا في أرض ليس وارثا زين من أنشأه وخلق بين الأنام خلقه وخلقا فكان ينبئ بهاء منظري لحسن لاميه أم مخبري لشبه بسيد العباد أحسن كل حاضر وبادي